Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Йисдгч микрорайонд бәәх 50-гч тойгта гер хүвән өгәд тосхлтд орлцсн, болв меклгдсн улсин төлә давҗах тосхлт төгсҗәнә гиҗ таңһчин Толһач Бату Хасиков келв. Көдлмш гүргүдән орв. Олн җилдән тосхлт күләҗәсн гериг цуцх кергтә болв. Ода шин, эн цагин некврлә ирлцҗәх гер тосхҗанавидн. Энд патьр авх 123 күн чинртә, таалта бәәрнтә болхмн. Дәкәд болхла, эн җил Городовиковин дач шинрүлгдх. Эн бәәрн мана билгтә баһчудт өггдҗәнә. Энд билгтә баһчуд Басан Бадьминовичин санл тевчҗ, үүдәлтән делгрүлх. Тууҗ болн мана иргч негдсн эн һазрт сән седвәрмүд болн соньн төсвс һарч ирх гиснд иткҗәнәв. Ирх җил шатрин бәәшңг ясхвидн. Энүнә хөөн мана таңһчин гиичнрт соньн объект эн болхмн. Федеральн цутхлңд иим арһ өгснд ханҗана гиҗ Хасиков зәңглв. Таңһчин һардач Хальмгт давсн түрүн «Маңһсин элснә» фестивалин тускар тоолврарн хувалцв. Хойр өдрин эргцд күсдундур һар әмтн ирв. Фестивалин экстримин, нүүдл сойлын, аутентичн электрон көгҗмин болн экологин төрт оньган өгдг улсиг Әрәсән олн регионудас хурав. Эн учрар бидн түрүнд оньгиг күдәрҗәх теегин төрт күргҗәнәвидн. Талдан һазрт үзҗ болшго маңһсин элсн бәәв чигн, Хальмгин һазрин экологин туст тогтсн бәәдлиг хадһлх кергтә. Энүнлә дегц Хар Һазра района, тер дунд Адык поселкин туризмин болмҗд үзвидн. Энд хойр өдрин эргцд орлцачнр квадроциклар болн внедорожник машиһәр урлдв. Дәкәд болхла, экстримд дурта улс «Адык ультра» 10 болн 21 дууна марафонд орлцв. Эн хурдн чаңһ бәәдлд дурта улсин байр болв. Фестивальд Москваһас, Әәдрхнәс, Волгоградас, Мурманскас, Грозный болн Дербент балһсдас орлцачнр ирв. Кесгнь өрк-бүләрн ирв. Эдн ки моһас нискәҗ, хальмг улсин шимтә хот эдлҗ, тууҗла, сойлла болн өөрд улсин нүүдл бәәцлә таньлдв. Регионд кесг җилмүдин эргцд царцаха сөрлһнә көдлмш давулгдҗана. Селәнә эдл-ахуд царцаха нигтәр нисхләрн тәрәнд ик һару күргҗ, цөөкн цагин кемд урһсн урһмлиг уга кенә. Таңһчин селәнә эдл-ахуна министерствин көдләчнр региона Россельхоз цутхлңла хамдан Целинн РМО-н селәнә тәрә тәрсн һазр шинҗлв. Царцаха олар бәәх һазрт фермермүдт царцаха уга кех керг-үүлдврмүд давулх селвг өггдв. 2023-гч җил Целинн районд 102 миңһн гектар һазр шинҗлгдв. 2500 гектар һазрт бәәх царцаха ик һару күргх гиҗ тоолгдҗана. Мөчн сарин 24 күртл царцаха уга келһнә көдлмш 1,5 миңһн гектар һазрт кегдв. Энүнд зурһан то техник, энүнәс хойрнь авиа, олзлгдв. Өдр болһн таңһчин һазрт шинҗллт кегднә, оньдин телефон көдлҗәнә, авиац олзлҗ царцаха хорулдг предприятьмүдлә көдлмш кех сурврмудар күүндвр давулгдв. Таңһчд эн төрәр соньмсҗах цуг органмуд, селәнә эд-тавр һарһдг предприятьмүд царцахан то баһрулҗ, иргчдән сән урһц хураҗ авч, селәнә эдл-ахуна малд хот белдх ул хадһлх кергтә гиҗ Гаваев темдглв. Хальмгуд Сиврүр туугдад 80 җилд нерәдҗ, хальмг улсин бичәч Алексей Балакаевин Сиврин бичкдүдин җирһл болн эднә хөв үзүлҗәх «Һурвн зург» келврәр хореографин наадн тәвгдхмн. Либретто бүрдәх седвәр төсвин түүрвәч Виктория Инджиковад ирв. Бүрдәһәчнрин келсәр, нааднд профессиональн артистнр, бииһин коллективсин сурһмҗлачнр орлцхмн. Дәкәд болхла, экспертн баг бүрдәгдв, энүнд номин, сойлын негдлтин элчнр орлцв. Наадн бар сарла тәвгдхмн. Алдр Төрскән харсгч дәәнә җилмүдт хальмг бичәчнрин үүдәврмүд әмтнә урмд дөңнҗ, негдүлҗ, фашизмла давҗах сөрлдәнд әмтнә орулсн тәвцин тускар келгдҗәнә. Бичәчнрт цааҗллһна җилмүд бас эврә харшан күргсмн. Эднә кесгнь, Көглтин Дава, Калян Санҗ, Сән-Белгин Хаср болн нань чигн бичәчнр түрмд туусмн. Зуг 1957-гч җил Хальмгин автономь шинәс босхсн хөөн хальмг бичәчнрин үүдәврмүд барас эклҗ һарсмн. Калининградт олна хүвин эрүл-менд харлһна комитетин төгрг ширә түрүн давҗана гиҗ федеральн хургин депутат Бадма Башанкаев зәңглв. Мана орн-нутгин фармин делгрлтин һол халхс, Калининградск областин йосна хургин талвңд эмин препаратмуд кедг күцц эрглт бүрдәлһнә сурврмуд болв гиҗ депутат зәңглв. Эн чинртә болн темдгтә йовдл болҗана. Мана орн-нутгин фармацевтическ промышленность дөңнлһн төрскнд эмин туст әәмшг уга бәәдл тогталһн болҗана. Шин технолог, бәәрн әмтнд көдлдг орм, номин делгрлт, цуг эн тоот регионд туслт болхмн. Калининградск область онц экономикин бәәдләр бәәх һазрт льготн таалд фармацевтическ кластер бүрдәгдҗәнә. Саглтын йовһн улс бичкдүд дунд хаалһин аюлд тусч, шавтдг бәәдл баһрулхин төлә «Җаңһр» бичкдүдин эрүл-менд батрулһна лагерьт «Хаалһ болн бичкдүд» хаалһин әәмшг уга җисәнә сурһулин керг-үүлдвр давв. «Әәмшг уга бәәдлин лабораторь» региона цутхлңгин методист Дина Мацакован келсәр, эн бичкдүдт балһсна хаалһд бийән әәмшг уга бәрх медрл өгдг ик чинртә керг болҗана. Сурһулин йовудт көдләчнр амрчах улсиг организацин үүлдврлә таньлдулҗ, әм хадһллһна теорин әңг давулв. Энүнә йовудт эмч иртл күргдг түрүн дөңгин, әәмшг уга эв-арһс олзллһна болн хаалһд чик бийән бәрдг медрл өггдв. Дамшлтын хүвд көвүд, күүкд «Әәмшг уга балһсн» эстафетт орлцв. Энд Городовиковин нертә Хальмг ик сурһулин санаторь-профилакторьд эдниг соньн станцс күләв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.